Медбӧрья репетицияэз спектакльлӧн «Вӧралісьлӧн висьттэз». Актёррез ёна готовитчӧны, а видзӧтіссес, ме думайта, бура видзчисьӧны тай. С Богом, чтобы у вас всё получилось. Ну, ни пуха, ни К чёрту! Музыкально-хореографическӧй спектакль «Вӧралісьлӧн висьттэз» — это постановка, кытчӧ пырисӧ коми-пермяцкӧй преданнёэз да висьттэз, кӧднӧ ас кадӧ ӧктіс да гижис писатель-фольклорист Василий Васильевич Климов. А эшӧ спектакль пыртіс ас пытшкӧ ӧнӧдз тӧдса сьыланкыввез да обряддэз, кӧдна вӧлісӧ да кольччисӧ Кудымкарскӧй районын. Татьяна Николаевна, скажите, пожалуйста, каково работать не с профессиональными артистами? Тут есть свои сложности, но о них не хочу сейчас говорить. А есть своя прелесть, потому что когда люди отдаются этому бескорыстно, с полным желанием и с душой, то это такая радость, что только, ну, поучиться этому, восхититься ими, потому что человек вот в кочегарке работает, а он ведь думает, он ходит, текст повторяет, ещё что-то. Женщинам вон сколько лет, некоторые постарше меня, а подходят, о каждой мелочи спрашивают, и как-то друг друга что-то подсказывают, корректируют. То есть такое серьёзное отношение вот может быть только в таком коллективе, либо вот у детей ещё. Но мый, мужиккез, вӧравны мӧдат ветлыны? Мӧдам. Карч убирайтім, нянь быдмис бур, поди, яйоксӧ невна вайыштам. Но ветлӧ, ветлӧ инӧ, лоас хоть мый пызан вылас вайыштны, чожа и праздник локтӧ. Но мый, Андрей, пондам лӧсьӧтчыны? Пондам. Эдӧ на мунӧ, Егорик ась лыддяс ассис кӧрткыввесӧ, мед не весись коккезнытӧ маитит вӧрас. Но мый нӧ, лыддям инӧ. Небыт гӧна, шонді сина. Но? Небыт гӧна, шонді сина, бокӧ эн кеж, бӧрӧ эн берт, ылӧ эн лэбзьы, а лэбзьы веськыта асват местаӧ, менам петляӧ. Ух, всё. Норовитыштӧ но-ко, мужиккез, босьтӧ жӧ пирӧггесӧ сьӧраныт, поди, мый дырна и ветлатӧ вӧрас. Да сьылыштам, Микол, пондӧт. «Вӧралісьлӧн висьттэз» нима спектакль мыччалӧ коми-пермяккезлӧн оланын традиционнӧй уклад. Тӧвся кӧдзыт кадӧ, кӧр вӧлісӧ помалӧмӧсь ни ыббез да карчйӧррезын быдӧс уджжес, мужик пӧлӧс пондісӧ лӧсьӧтчыны вӧралӧм кежӧ. Медбы вайны вӧрпаэзлісь яйсӧ локтан престольнӧй вежалуннэз кежӧ. Виль постановкаыс казьмӧтӧ эта кадтор йылісь, кытӧн медшӧр геройезӧн лоӧны вӧраліссез, а медшӧр действиеэз висьтасьӧны нылӧн быдлунся олан да обряддэз йылісь. Но-ко, гусьӧнжык, мед шудсӧ эд повзьӧтӧ, жагӧнжык мунам. Мунам инӧ. Мунам. Кывзы жӧ, мый тэныд шуа, ме вӧрам ӧтем чӧж. Эд удерлун меным сюрис, эд удерлун меным сюрис, чӧбан вӧсны кыйны оз. Э, вӧсны кыйны оз. Да ме тёща ӧтчыд кылі нин киӧмас оз тіян. Эх, киньыд шорас тӧлгӧбъялан вӧралысьыдлысь вежан. Ачтӧ тэ нин вӧлі унажык, каль вунӧдчин тэ бурйӧд. Эх, тэныд узяс дозӧ вӧрыс кольӧм кодсӧ первой сорт. Мый муар насти урас. Шапка петишь шонет, сетишь шапка петишь шонет, ну я сиена бекрень, эй, сиена бекрень. Невермес стен бандал, сечен секе ливе. Пусть кушакен сия сали да кеняти петеце. Быдысты да мамыталы ин варгуды сатетан. Эх, дас патронне та бырытын гортавайын куимган. Молодёжь нужно привлекать и приобщать к национальной культуре. Я думаю, что это как раз-таки один из способов, механизмов, когда мы это делаем совместно, взрослые и подрастающее поколение. Участниками этого проекта взяли три коллектива. Коллектив-основа, получается, это театр коми-пермяцкой песни «Вежалун». Присоединилась народная студия эстрадного танца, руководит которой Лариса Шварцбург. И к нам в спектакль вливаются артисты с Верх-Иньвы. Это танцевальная группа народного ансамбля песни и танца «Иньва», руководитель Алексей Калкин. Вот этӧ вот висьтася. Кык зонка мунӧмась вӧравны. Вӧтас нійӧ ой, керӧмась костёр, пукалӧны. Видзӧтӧны, одзаныс петӧмась нывкаэз, гӧрд платтёэза. Йӧктӧны, корӧны нійӧ кругас петны. А зонкаэс юалӧны: ті мыйлӧ локтіт? Нывкаэс шуӧны: тіян дынӧ. А мыйлӧ пӧ? Нывкаэс шы оз сетӧ, токо йӧктӧны да манитӧны нійӧ дынаныс. Ӧтик зонкаыс всё-таки мунӧм ны бӧрсянь. Нывкаэс локтасӧ ва дорӧ да чеччӧвтасӧ ваас. Юыс пондас пессьыны, берегсис петны, нельки сы кок дынӧдз ваыс локтас. Зонкаыс повзяс да но жӧ котӧртны бӧр. Дак ӧд мый тэ, этна нывкаэс вакуль родісь вӧлӧмась. Мый токо тэ висьтасян? Быль-быль. Это вакуллес васис петӧмась. Постановкаӧ пыртӧмась хореографическӧй зарисовкаэз «Речные девки», «Копна на санях», «Светящаяся травка» да «Ольшӧрика». Йӧктіссез бытшӧма ӧтлаӧтісӧ народнӧй да ӧння кадся йӧктӧм. Нам очень понравилось участвовать в данном шоу. Мы изучили культуру нашего округа, этнос, и, конечно, очень интересно было поучаствовать. В нашем шоу были взаимодействованы чуды, то есть для этого мы специально нашли рисунки и по этим рисункам сделали маски. Также были костюмы с коми-пермяцким орнаментом. Через наши танцы, они же у нас как танцевально-спортивные, мы проявляем и этнические. То есть, танцуя современную хореографию, мы еще и добавляем элементы народного стиля. То есть совместно все это у нас происходит. Николай Степанович, тійӧ уже уна годдэз ни орсатӧ театр песни и танца «Вежалунын». Кыдз тіянвӧ? Мый понда тійӧ сійӧ кератӧ? Ну, ме «Вежалунас» ветла, наверно, лет 5. Одзжык ме только «Югӧрӧ» ветлі. А ӧні вот «Вежалунӧ» ветла. Но меным гленитчӧ, что мийӧ комиӧн сэтчин. Быдӧс и песняэз миян, и вот эттшӧм постановкаэз, быдӧс коми кыв вылын. Ме ачым коми-пермяк, коми кывсӧ бура тӧда. И сысянь меным гленитчӧ ветлыны эта вот театр коми-пермяцкой песни «Вежалунӧ». Сьӧкыт али тіянвӧ сэтчӧ сьывнытӧ, эд сійӧ ковӧ вон кытшӧм бура йӧктынытӧ? Ну. И поди сія тіянӧс томмӧтӧ, наоборот. А может, и томмӧтӧ. Ог чувствуйт, что меным сьӧкыт. И сьыла, и мыйкӧ сейчас и йӧктам. Абу сьӧкыт. Наоборот, сія тіянвӧ кыдзкӧ, да, энергия даёт. Да, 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 да. Но если он повзьы, то висьтася. Ӧтпыр сэтшӧм случай вӧлӧма. Кыдзкӧ нывкаэз ӧксьӧмась баняӧ. Кинкӧ печкӧ, кинкӧ гӧрдззисьӧ, ӧтӧрас вӧлӧм пыдын ар, лым ни усьӧм. Кинкӧ петас банясис да казялас: туй вылас копна сулалӧ. А копнаыс горӧтас: «Вилики-кобылики, вилики-кобылики». Нывкаэз быдӧнныс доймӧмась. Кин вилаэз бердӧ, кин чужйисьӧма, а кинлӧнкӧ синяккез лоӧмась. Вот тэныт и вилики-кобылики. Мый, былись сія вӧлӧма? Вӧлӧма. Он верит? О, видзӧт, копнаыс татчӧ локтӧ. Ой, тьфу тэ на! Мый повзьӧтчан, сьӧлӧмӧ пуч-паш керӧ. Горшам сибдіс. Вешьяныт кӧс? Шоччись но, ме часӧт локта. Ага, первӧй повзьӧтас, а сэсся шоччись пӧ. Ме тэныт час мыччала. Вячеслав Иванович, тійӧ талун орсітӧ, ме буша, главная роль, роль охотника, эта спектакльын. Кыдз тіянвӧ орснытӧ? Очень даже интересно. Ме ачым бывало и то, и охотничайтны, кывві тоже, кин меся старшӧйӧсь, то есть, допустим, деда да мый да, вот нія тоже это весь, меным быдӧс это, знаете, вот кыдзкӧ вот байки, всякое, вот всякие рассказы есть, это всё быдӧс. Всё же лешаккез, ӧддьӧн всё унаись кывві, что вот сія эм, сія эм, сія эм, действительно, сія существует, что вот, ну, не каждому сія сетчӧ адззывны сійӧ или вот кыдзкӧ почувствовать. Но сія эм, я верю в это, ме всё ӧддьӧн верита даже. На сцене ме с детства тоже ме любита ещё, и, допустим, вот, да, маленький спектакль вот сам поставили, как бы ме не новый в этом человек, но всё же меным ӧддьӧн интереснӧ сійӧ донести кыдзкӧ народу, чтобы сійӧ эз вунӧтчӧ коми кывсӧ. Спектакль сьӧрна горалӧны кыдз тӧдса музыкальнӧй произведеннёэз, сідз и нія, кӧдна натодиль гижӧмась эта постановка понда. Орсӧны гармоння, сигудӧк, пэляннэз да мӧдік народнӧй инструменттэз. «Вӧралісьлӧн висьттэз» нима музыкально-хореографическӧй спектакль эна луннэзӧ мыччалісӧ ни Карагайын, Култаевоын, и быдлаын видзӧтіссез ошкӧны артисттэзлісь орсӧм, бытшӧм сценарий да музыка, басӧк костюммез. Кӧть и постановка мунӧ коми-пермяцкӧй кыв вылын, быдыслӧ сія вежӧртана да сьӧлӧмви. Очень понравилось, причем знакомые артисты играют. Этот ансамбль «Вежалун», значит, знакомые там солистки, прекрасно на коми-пермяцком языке говорят, танцевали хорошо, значит, там очень понравилось. И эта спектакль йылісь ме думайті не ӧтік год. И туйдӧтіс эта спектакль дынӧ миян бур мыччалан сьыланкыв «Кык вӧралісь». Сійӧ мийӧ сувтӧтімӧ, мед осьтны Кудымкарын арт-объект «Охотничий календарь». И вот сэк кежӧ миян Василий Козлов гижис кыввез, Евгений Фирсов музыкасӧ гижис, и мийӧ вуримӧ этно паськӧмсӧ, реквизит, сы бӧрсянь пондім дальше думайтны, лоис нывӧн хореография. И вот ӧддьӧн бура сійӧ панталӧ отир, зрителлез, эта номерсӧ. Подарили мне, значит, две книги такие, я вот вчера начала читать. О колдовстве коми-пермяков. Вы знаете, как я сейчас, вот у меня есть идея. Я хочу это прочитать. Все ведь, вот знаете, я уже удивляюсь, приезжают к нам и что-то ищут здесь. Я говорю, да мы такие же, я не знаю, что вы ищете, какие колдуны. Это я когда еще училась 30 лет назад, уже тогда: «О, ты из Коми округа, у вас же там одни колдуны». Хочу судить. Где колдуны, какие они? Хочу понять, потому что я не вижу. Ну, когда мы росли, были какие-то, но мы девчонками: «О, это колдунья». Это деревня. Почему ее так называли? Одиноких женщин называли. Но он у нас, Егорика, тоже ведь ведунья сегодня выходил.